Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Йӧскалык культуралы саклык. Россия азьмуртлэн Удмуртиысь приёмнояз калыкен пумиськылӥз Кун Кенешлэн тӧроез Александр Соловьёв. Ӝутэм ужпумъёс пӧлын калык кырӟанъя фестивалез ортчытон. Ува ёросысь Узей-Тукля гурт понна кылем ар пусйымон вал. Татын Тукля выжылэсь тотэмзэ шедьтӥзы. Со сяна но Узей-Тукляослэн вормонъёссы котыр ласянь пусйымонэсь. Грахын азьланьтӥсько тол гурт шудонъёс. Туэ ӵошатсконъёслэн программазы узыр: гимнастика, полиатлон, хоккей, баскетбол, куасэн бызьылонъёс, шахматэн но шашкаен шудонъёс. Туэ, инвожо толэзе, шаерамы нылпитэк кылем семьяослы нуны вайыны юрттэт сётонъя центр усьтӥськоз. Семьяослы нуны вайыны юрттэт сётонъя ёзлы инты висъямын Элькунысь перинатальный центрын. Али отын лэсьтӥськон ужъёс мыно. Элькунлэн туэлы бюджетаз солы уксё чакламын. Та вакытэ шаерамы 1700 пала семьяос, кудъёсыз нылпи вайыны уг быгато но осконзэс уг ышто, соослэн но улоназы пинал куараос шумпотозы шуыса. Туэлы чаклам коньдон 150 семьяослы юрттэт сётыны тырмоз. Центр нылысь-валысь пиосмуртъёсын уз ужа, нылкышноослы гинэ юрттӥськоз. Но дыр ортчемъя эмъюрттэт сётон паськыталоз, анай-атай луыны мылкыд карись вань улосчиосмылы юрттыны луонлыкъёс шедёзы. Туннэ наркотикъёсын нюръяськонъя калыккуспо нунал. Та ужпум мукет кунъёсын, улосъёсын сямен ик, Удмуртиын но лэчыт сылэ. Кылем арлы лэсьтэм йылпумъянъёсъя, наркология эмъюртын 4000-лэсь трос мурт учётэ султытэмын. 2700-эзлы наркомания диагноз пуктэмын. Югдурез огсыр возён вылысь элькунамы кыкетӥ арзэ ини дышетскисьёсты наркотикъёсын кушласькемзылы тестъёс пыр эскерон ортчытӥське. Ужрад йырез усыкмытӥсь суретъёсын эшъяськыны кутскемъёсты ас вакытаз шараяны но йӧнатыны юрттэ. Мийым тестирование училищеосысь 6,5 сюрс дышетскисьёс пыриськизы. Йӧскалык культуралы саклык. Толон Россия азьмуртлэн Владимир Путинлэн Удмуртиысь приёмнояз калыкен пумиськылӥз Кун Кенешлэн тӧроез Александр Соловьёв. Отын ӝутэм трос ужпумъёс пӧлын вал удмурт кырӟанъя «Чакара» фестивалез радъян. Ортчоз-а туэ та фестиваль, тодэ Надежда Николаева. Котькуд ар «Чакара» фестиваль ас котыраз трос калыкез люка. Крезьгуро ужрад узырлыкеныз паймытэ. Котькуд ансамбльлэн аслаз гуръёсыз, аслаз сям-йылолъёсыз но аспӧртэмлыко дӥськутэз. Та ужрадэз Ижкарын туэ но одно ик ортчытоно, пусйиз Кун Кенешлэн тӧроез Александр Соловьёв. Со калыкъёс куспын эшъяськонэз юнматоз. Камсьӧр удмуртъёслэн сям-йылолъёсынызы тодматскыны юрттоз. Мы помним, что живут удмурты в Башкирии, мы помним, что живут удмурты в Казани, в Татарстане, мы помним в Перми. Поэтому ведь это вот то самое святое, то самое, как бы говорим, если мы говорим о дружбе народов, вот это всё и есть дружба народов и понимание. Вашкала гуръёсты туэ Ижкарысь кун филармониын быдэстозы. Сизьым улосъёсысь 20 пала ансамбльёс вӧсяськон сямъёссэс возьматозы, сям-йылолъёсынызы тодматозы. Сое адӟыса, учкись пичи, егит дырзэ, вордскем гуртсэ тодаз вайыны быгатоз, оске Флюра Чибышева. Вашкала гуръёсты быдэстон но тэк быръемын ӧй вал. А раз гожтэмын милям древние напевы, со, да, именно со кулэмъёсын, чыжы-выжыосын пумиськон, соосыз син азе пуктон, соослэсь кырӟанъёссэс пиле сьӧрамы вайон, со син азямы пуктон, со дыръёсы, вакытъёсы. Если адямилэн, улэп адямилэн тани чыжы-выжыосын взаимосвязь ке уг луы ни, адямилэн со азьлапал улонэз уз луы ни, со сокез быре. Матэктӥсь фестивале туэ нырысьсэ покчиос но пыриськозы. Школаын дышетскись пиналъёс али ик ини калык гуръёсты но эктонъёсты дышето, фестивальлы рос-прос дасясько. Надежда Николаева, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таиз ар культура удысын ужасьёс понна пусйымон луоз уждунзэс будэтонын. Сое 2018-тӥ арозь 20 000 манетозь ӝутоно. Со сярысь вераз Удмуртиысь культурая министр Дмитрий Иванов коллегилэн кенешоназ. Культураез азинтыны мийым 3 миллиард 300 миллион манет висъямын. Со улсын трос ужъёсты быдэстыны луиз. Ува ёросысь Узей-Тукля гурт понна но кылем ар озьы ик пусйымон вал. Татын Тукля выжылэсь тотэмзэ шедьтӥзы. Али со тотэм данъяськымон тылобурдо кибашлыослэн юртсы азе интыямын. Шедьтӥм сыӵе материалъёс, исследовательской ужен выриськом бере, тотэмзэ, Тукля выллэсь, Тукля родлэсь тотэмзэ, сое пуктӥм кибашлы юрт азьын. Тотэмез всё-таки ӟазег луэ. Ну, ӟазег со туж данъяськымон тылобурдо. Собере пичи дырысен мон туж тодӥсько, веме карыса ӟазег вандыло вал, ичко вал. Ортчем ар Узей-Туклялэсь кибашлыослэн юртсы понна пусйымон вал пӧртэм фестивальёсын. Кивалтӥсьсы Геннадий Сидоров парк скульптураосъя Россия фестивальын нырысетӥ инты басьтӥз. Элькунамы ортчем ужрадын но кибашлылы вылӥ инты сётэмын вал. Киужез азинтон сяна, Узей-Туклялан улӟытыны тыршо вашкала йылолъёсты. Кутскон сётэмын Тукля выл праздниклы. Со Тукля выжысь потэм калыкъёсты огазея. Грахын туннэ тол гурт шудонъёс азьланьтӥськозы. Туэ ӵошатсконъёслэн программазы узыр. Полиатлон, хоккей, баскетбол, куасэн бызьылонъёс, шахматэн но шашкаен шудонъёс. Толон спортсменъёс баскетболъя, гимнастикая, ки вылын ӝутскаськонъя но эшшо кӧня ке спорт амалъёсъя кужымзэс мертазы. Гурт шудонъёс возьмато, макем трос тон тыршид ар ӵоже, кӧня дырдэ висъяд дасяськонлы, кужымдэ будэтонлы. Спортсменъёс асьсэ удысъя вылӥ результатъёс возьматыны тыршизы, но спортын одно ик луэ кужмоезгес. Гимнастикаын арлыдо спортсменъёслы та дыре удалтӥзгес. Самой ӟеч результат 40, мынам пока, как ветеран. Ну а егитъёслэн ичигес. Наверно, кулэ вал кызьы ке соослы возьматыны астэ, быгатэ, быгатэ на. Ки вылын ӝутскаськон амалъя но арлыдоосызгес спортсменъёс асьсэды умойгес возьматӥзы. Егитъёслы вань кинлы дышетскыны, адӟем карыны. Нош спортзалын со вакытэ кужымзэс мертазы баскетболъя командаос. Татын но пӧсь вал шуыны луоз, но спортсменъёслэн мылкыдзы ӧз куашка. Тяжело, конечно, далось, но тем не менее мы старались. Мы с завьяловскими ребятами давно уже соперничаем, в принципе. Ну и стали уже за это время хорошими друзьями. Поэтому, как бы, играть было очень приятно, хоть и тяжело. Кин шудонъёсы висьыны лыктыны уг быгаты, соос понна нимысьтыз интернет-адӟытон радъямын. Видеотрансляциез учкыны луоз myudm.ru сайтын. Веб-камераос юнматэмын спортзалын, хоккей шудонъя коробкаын. Озьы ик учкыны луоз куасэн бызьылӥсьёслэсь вожвылъяськемзэс. Котькуд видеотрансляция улын гожтэмын луоз гурт шудонъёслэн радлыксы, кыӵе ёрослэн огазеям командаез, ку но кыӵе стартэ потоз. Юргис Алексеев, Пётр Пушкин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тӥни ваньмыз. Ваньдэс тулыслэн нырысетӥ нуналэныз. Сюлэмады котьку но тулыс мед кузёяськоз. Ӟеч луэ.